Yoxik jchi'iltak, cha'al ano'ix ano'oxe ta jlo'iltatik te lejpech jun sbi Ch'in Ajvalil. Lavi ochibatik ta slajun kojol. Ja' jech ta jlo'iltatik bu k'al kechel ku'untik te yan k'ak'ale. Te bu k'al kechel ku'untik te slajun kojol te yan k'ak'ale ja' jech ta xal. Me la jtak jvo' general ak'o viluk ta jujup'ej nichim jech k'u cha'al kot pepene, me la kak'be ak'o sts'iba jun lo'il yu'un vokoliletik, me ak'o spas sba ta smutal uk'ume, te me le general mu'yuk bu la xch'une, ¿buch'u smul? ¿Me jo'on, me stuk? Jo'ot, jun yo'nton la yal te ch'in ajvalile. Ja' jech o. Ja' lek ta k'anbel k'usi jujuvo' spas yu'une, la yal noxtok te muk'ta ajvalile. Yu'elale ja' yip yo'nton te jnopojele. Me la avalbe a te aklumal ak'o sjip sbaik yalel ta yutil muk'ta nabe, xu' slikes svokolil k'op. Jo'one xu' ta jk'an ak'o yich'elun ta muk', skoj te oy jk'ope, oy smelolal te jk'ope. Te malem ch'ul k'ak'ale, la xcha'na' talel te ch'in ajvalile, te mu'yuk k'usi xch'ay ta sjol yo'nton bak'in oy k'usi sk'an sjak'e. Smalem ach'ul k'ak'ale ba avich'. Jo'on ba jk'an. Manchuk sk'an maliel, xchi'uk te sp'ijil yu'elale, ba avich', ba k'otuk ta pasel. ¿Bak'in xk'ot ta pasel li'e? La sjak' te ch'in ajvalile. La stak' te muk'ta ajvalile. Ba'i la sk'el te smuk'ta yatobil ch'ul k'ak'ale. Ja' to, ja' to ta smalem ch'ul k'ak'al, ta 7 ora xchi'uk 40. Ja' jech ba ak'el k'uxi ba xch'unike. Ch'in ajvalile la xjach' ye. Yil xa ta yo'nton te smalem ch'ul k'ak'ale ch'abal xk'ot ta pasel. Jech noxtok lu'umtsaj xa. Muk' k'usi xa ta jpas li'e, la yalbe te muk'ta ajvalile. Xibat noxtok ta xambal. Mu xabat, la stak' te muk'ta ajvalile, te lek stoyoj sba skoj te oy stunobe. Mu xabat. Ta xkak'bot k'usi tsots amtelal. ¿K'usi tsots amtelal? Yu'un jkoltavanej. Te li'e mu'yuk buch'u ta jkolta. Mu xich' na'el, la yal te muk'ta ajvalile. Mu'yuk bu yoj takinoj te jyu'elalike. Lek xa molun, mu'yuk xa yavil te jkaretae, jech noxtok xilu'umtsaj xa ta xambal. O, la kil xa, la yal te ch'in ajvalile. La sk'el ech'el te xokon te k'ox balumile. Mu'yuk buch'u yan oy taje. Jo'ot ba akolta aba, la stak' te muk'ta ajvalile. Ja' lek ech'em tsots. Ja' lek tsots ta jk'el jbatik jtuktike, ja' lek k'un ta sk'elel te yantike. Me lek la ak'el abae, ja' sk'an xal te bats'i oy ap'ijilal, oy sp'ijilal ajol avo'ntone. Jo'one, la yal te ch'in ajvalile, butik no'ox spas jk'el. Mu xu' xinaki li'e. La yal te muk'ta ajvalile: Na me oy li' ta sba jk'ox balumile kot me'el ch'o. Ta ch'ul ak'ubale ta xka'i xnik. Spas xakolta li me'el ch'oe. Bak'intik xbat yich' milel. Ja' jech o te skuxlejale xkom ta ak'ob. Jech noxtok xu' xapojbe smul yu'un ak'o kuxijuk. Mu'yuk yan, te ja' no'ox lej kote. Te jo'one, la stak' te ch'in ajvalile, mu jk'an xitakvan ta milel. La jnop ta lek ta xibat xa, xchi te ch'in ajvalile. Ju'u, la yal te mol ajvalile. Te ch'in ajvalile la xchapan sba. Mu'yuk bu la sk'an s-aniltes te mol muk'ta ajvalile. Me muk'ta ajvalil sk'an ak'o xixch'unbon te k'usi ta xkale, xu' xiyak'bon junuk lekil amtelal. Xu' van jpas jech k'u cha'al te ak'o xilok' batel ta mu sta 1 minuto. Ta xkil te lek xu' ta pasel li'e. Skoj te muk'ta ajvalil mu'yuk k'usi stak'e, te ch'in ajvalil la snopulan, ta jlikel la sjik' yo'nton, la stam ech'el sbe. Ta jpasot ta jvul alvanej, ta anil avan te muk'ta ajvalile. Lek tsots yo'nton xvinaj. Te muk'ta ants viniketike lek yan x'elanik, la yalbe sba te ch'in ajvalile, bak'in lok' batel te ta xambale. Kolavalik.